Assalamualaikum. Alaikum assalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan, musta kayo dyan, mga kapatid? So, bago po natin pagpatuloy itong video na ito ay isa munang shout out sa mga kaibigan natin dyan. Corazon Escura, shout out po, madam. At shout out din sa apo mong si John Myro. Shout out, apo ni Madam Corazon Escura. Ihado Motovlog, shout out, idol. Ayan, shout out. Boss Manini White, shout out. Shout out din kay Jihan M. Mahal OFW Lebanon, ayan, shout out. Andiyan ang kanyang YouTube channel. Please paki-subscribe naman, guys. Pambansang Kadilta Vlog, ayan, shout out. Pagpatuloy mo na yan, bro, yung pag-ano mo, yung pag-YouTube, pagpatuloy mo na yan. Kuya Randy Vlog, shout out. Isa rin yan sa mga maliliit na YouTuber. Isa yan sa mga kaibigan natin dito sa Middle East. Ayan, mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers. Thank you so much sa inyong mga suporta. At yun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukur tanu sa Allah, sabap sa aridipan a nia ka aden nia pegkawingen. Aya nilan pakaragian na kambitiala kanu agama enggu su kapangagi kanu Qur'an a kadtalu nu Allah. Ka ya tanu itagu sa ginawa a manga bangsa Moro, kagkawing na dikena i nia adat. Aden antu na ya matagu sa itungan u lukes na tig'in adat den a mangaluma i mama, adat den a pangaluman i babay. Tanudan tanu ka kena i nia adat, ka kapangaluma na entu ba i binatia antu a Qur'an, a inisugu nu Allah lu kanu manga mama a pakagaga bangaluma, ya masia na pegkiyug bun sekanin bangaluma. Bali kagina kapangaluma na amayka ya tanu ilen i kagkaluma tanu saguna na telu timan i egkakua taw. Ikaisa, kapangaluma na aren antu a adat. Ikadua, kapangaluma na egkapanembayan kanu sakakayu. Ikatelu na sia sa agama. Amayka ilen tanu na paidu gaid i agama sia ba a ganggula nu lukes u dua kambala a papedtampungan. Ngin i sabap'in ka paidu gaid i agama? Ka ya bu agama sia ba sa kapagkawing a kararakian a kagkawing, na ya bu agama sia ba na kapagkawing u ustadz atawa ka kapagkawing u imam kanu mama antu a papebangaluma. Tu bu ba i agama. Na endua agama ben tu ba. Ugaid na ya madakel a adat tanu na ikalipunget u Allahu Ta'ala. Katawan i kapangaluma, na upama ka su taw a pedsambayang kaulaman nin sa malimban su sambayang, na di ka den magidi kaulam engka sa kapangaluma. Kagina su sambayang i malimban na entu bun ba a timpu na makapagumbaya su taw a pedsambayang. Upama ka malimban su imam, na tig a ma'mum a subhanallah, makapagumbaya si imam. Sa apia timpu antu a pedsambayang, makapagumbaya sia. Na amayka kapangaluma na pepiapianan sa minuna pan lu ba sa sambayang a. Kagina u ya malimban su kapangaluma na ya problema, di taliman u Allah. Ikadua, makabubulug su wata. Ngin i sabap'in? Nia den maumbal a wata na di makatidtu, kagina apia su kinapangaden lun na da bun makatidtu. Na ngin i sabap a ya di pakatidtu su kitanu a? Ikaisa, ikadua ba sa na egkakua taw saguna adat. Na adat a namba ni rongge problema, ka ilen nu isa ampun nin a nakatidtu i namba adat. Nia den ba i adat a aren antu a kulintang antu. Na adat a Moro den inan a kulintang. Ikadua na aren antu a nia ba kabagagung a, na adat a bangsa Moro den inan. Na da un problema sa adat tanu anan, mamba kapagulintang bun anan, kabagagung. Na ya problema saguna na umba tanu adat antu den ba i ikalipunget nu Allah. Na aden a niya kakawing a di makawing su babay siya kanu mama, ya tabiya na aden dayunday udi na aden pedsengal. Su kapedsengal u pedsengal pembayaran, entu ba i pedsengal antu muna. Pembayaran bun i nan a pendayunday a gamulkan nu Allah. Taman sa langun nu manga taw a bagilay sa sengal enggu pendayunday na ped silan a gamulkan. Pidtalu niya, tanuri nu ka kena saki i midtalu, na ka aren antu a kalipungetan aku nin. Ugaid a hadis. Ya idsa na uman i sanginan Muslim ka. Tig nin Muslim aku. Ka di miyug a bedtuan sa kapir. Inunta na galebek nin na minuna pan sa kapir. Pakita ba na. Ka kapir na edsambayang bun, ugaid a makaisa bu sa uman pitu gay. Ya marakel sa lekitanu a Bangsamoro na ngala bu i Muslim, ugaid a su galebek na kapir, ka apiya su kadsambayang, magidsan bun sa kapir. Kristian na makaisa bu sa uman sakaparian, su Bangsamoro makaisa bun sa uman sakaparian. Ya nilan bu pimbirayan na gay, ka Akad i Kristian, lekanin na Gyamat. A na di bun a Gyamat magawe, manga pinumpuyan. Ka isa na kapedsengal, niya ba i aratan niya kasetan na adat. Kadsengal, kandayunday setan, su pendayunday setan den menem su ri na minta. Panun i katalima nu Allah kanu duwa sayan ka penduwa manga setan? Pakasakit entu a muni i bitiyala, ka ginawa nu i kinimbai ta kun. Panun i katalima nu Allah kanu duwa nu penduwa sa hukar nengka u ngin i bangenin nengka? Di talima nu Allah su duwa na penduwa. Ngin i sabap nin? Ya madakel a pinggula na ikalipunget nu Allah Ta'ala. Na katawi nu i lipunget a, dikena ya malipunget a wa mi laminu. Dikena. Ugaid a katawi nu ka i lipunget, ya lipunget a benal na taw a pangindawn nengka di malitiyaya na nan ba na nalipungetan. Pidtalu nu Allah Ta'ala, Suratul Baqarah: Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Magidsan i pangingileken nengka silan atawa ka ebpiyapiyanan nengka silan, di den silan malitiyaya. Ngintu ka di malitiyaya? Khatamallahu 'ala qulubihim. Tinutupan nu Allahu Ta'ala ren su pamusungan nilan, sa apiya ngin i ipangindaw na di den mangedluk kanu pusung nilan, kagina nabibit ren silan nu manga setan a namulkan nu Allahu Ta'ala. Aren antu siya ba sa kapegkawing a manga dayunday. Pendayunday bu na ganani, na niya menem sa baba penggayugay. Ka aren antu a babay mama antu sa malibuteng. Niya ba i manga adat anan a ikalipunget nu Allahu Ta'ala. Katawi nu i kapangaluma. Ya paganpaganayan a nangaluma siya sa liwawaw na dunya na si Adam alaihi salam. Si Adam a. Tenga pinangaluma ni Adam? Si Hawa. Babay a ya kinuwa kanu biwang a gusuk i Adam a pinamili nu Allah entu i bigkug. Ilay ka ba su manga babay bigkug. Na ngin a kadtalu nu Nabi: Istausun nisaa fa innan nisaa khuliqna min dila'in. Tatapen i kapangindaw, kapangusiyat ku manga babay, kagina su babay na siya kinuwa sa biwang a gusuk a bigkug. Da problema u biwang, kena u bigkug. Na nan na biwang pan na bigkug pan. Na benal man, palitiyaya kanu manga babay ka hadis, u ri kanu malitiyaya, mapasang a manggula. Guna pangaluma si Adam, na ya nin pinangaluma na si Hawa. Ugaid na matag sa mana nangaluma na da ishq, da shahwa, da lilini. Panun a nangaluma remu, kagina di katawan nu Adam i mataid nu Hawa, kagina da mailay nu Adam. Na ya talima ni Hawa na si Adam mambu na magidsan bun silan. Da makapagilaya, matag kinawing a da makapagilaya. Ngilkanan, meo masakit. Mana pebakat bu? Mana pebakat? Endaw silan kinawing? Ilay nu ba, kani abe special pun a kinawing. Lu silan kinawing sa ludep a surga. Ngin i maana nin, kagkawing na simba sa Allah. Na umana bu ka egkagaga na yangu na simba sa Allah, na lu pananggiten sa dalpa a kalinian nu Allah. Endaw i kalinian nu Allah a dalpa sia sa dunya, da kalinian nin a dalpa ya tabia su masgit. Na upama kagkawing, na lu kawingen su mama sa ludep a masgit a, ka entu ba i pinakamapia. Ka di kena bu man Krus i pedsimban na sakakayu, na silan i pakatidi kagkawing, ka entu silan pegkawing sa simbaan nilan. Na sekita na lu pegkawing sa hotel. Ngin ba bu ka sanga pegkawing sa hotel, timpak kayu kata mana pun, uming kayu sa bariu. Kagina mapok ka. Na tingka na tu manusia mapok ge, kagina maraka bana di kararaga, kagina bagin baik ka sa tanekon. Kaya unta mana demawaka bu. Kaya nini paninindeg a arat ina rama katitu. Tu, ka enti maraka di kanggararaga. Maraka bagin baik sa tanekon. Ka di kena kayu kani mararaga na. Na, lu kanu kawing sa masgit a. Makawing lu sa masgit a, na apia endaw pananggiten i kanduli antu kapakay. Aya lu ta ganduli, sia ta ba ganduli, kapakay i nan. Entu ba i pinakamapia. Guna su sinapal nu Allahu Ta'ala si Adam si Hawa. وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Adam, Hawa, da kanu semiken sa namba a kayu, ka maaden kanu sa manga totari. Babay. فوسوس لهما الشيطان. Sinasat a saitan silan. Ilay nu ba ka saitan a semasat apa. Sa entu inimbitiala na saitan si Hawa. Nginto ka babay i inimbitiala nu saitan paganay, kagina babay malemu makua na bitiala. Sampay saguna babay nia malemu ged makua na bitiala. Ka entu ba aden bun babay a beputer i tian nin sa da pun makawing kagina nagaga na bitiala. Nagaga dumiskarte. Ani abe manga babay mana ije ka aden arek galinian nin, galinian nin ka aden bun i namba a babay tinuway nan a bamagaluma ka. Tig nin da siguru. Uli kena kababel, uli kena kagemukan, panun i katikan kabagatus sa mama i papangambilan ka i lawasen ka inum ta lawasen siguru. Pegejik ka i lawasen. Uyanu bu ka pegkalini da si unin. Matoko. Text, text ku. Asal kena menem senior citizen ka makandaya ku. Bamia ku menem. Kagina inidsapa ku den sa Allahu Ta'ala i di aku matu sa lukes ka makamurka. Ha? Makandaya ku. Ha? Ka aden antu, aden antu a lukes a manginam. Madakel i banginam. Na, asal di ku pedtudulen. Na amin ka su kabangaluma ka simba sa Allah. Kagina si Adam si Hawa i paganay kinawing, pagan-paganayan a inimbitiala na saitan na si Hawa. Hawa, katawan ka enduken ka inisapal nu Allahu Ta'ala i di sikenan i namba a kayu, umana bu, tig nin, Hawa, ka makan nu i namba a kayu, na di kanu makaliu sia ba sa surga. Ilay nu ba? Sabap sa babay malemu ged a nakua na bitiala kagina entu ba na aden banggala nilan. A namba a banggala na من سندس وإستبرق. Banggala sa ludep a surga. ما لا عين رأت ولا أذن سمعت. Ya taman a kapia nu entu ba a banggala, banggala nu taw sa surga, na da mailay nu mata i kapia nin, da pan makineg u tangila i kapia nin. Ka entu ba i banggala nilan, guna pegkan su Hawa. Ka nagaga na diskarte. Kapamana. Ya mimbitiala na saitan. Saitan ba nan asal ka bu ka pangarungan kani. Ka di nggula ka pan i nggula. Na guna den a penggula, ya nin naputusan na memang pandayun de tu. Ka namba i narungan saitan a. Na madakel saguna i karungan saitan. Na ngin i nanggula. Su pembitialan u manga ulama, endaw i kinatepu nu Hawa na minigis su lita nu entu ba a kayu. Endaw i kinaigis a lita na entu ba a kayu, na entu ba su kapeghaid u manga babay. Entu ba su kapepugu nu babay sa uman saulan. Sabab sa pepugu su babay, na ya nin asal na lita nu kayu a haram, na iniharam sa kanin i kalurep sa masgit, amengka nauma na gay. Iniharam sa kanin i kakapet sa Qur'an. Ugaid na mapakay a lumangag ka sa Qur'an, umengka aden bisita na kapakay lumangag sa Qur'an, ugaid na di ka bu pegkapet sa Qur'an. Ha, na tontenur ni nan. Alhamdulillah, bahasa nu Allahu Ta'ala pegkawingan sabab pun nasabutan sabab sa kapegkawing sa kanya. Mengka dayun di bu ragasabutan usan. Kapejenge bu ya bu kasabutan na kadupang-dupang. Pejenge kagina tu na mana me yani jenge tin pusung pane kabu. O, ni kapegoya ni kurar pusung engka. Sita bana. Bana, bana, okay, pan ya kapamagoya katanya, mami kapiana senge bu. Kapusung pane tinggi ne kabu, pusita ka. Dia nengka sa laki matay ka. Ini ni kapia na Qur'an. Qur'an mapakay batian nu babay a sa rining kembilan mengka nauma na gay nin. Ugaid na da ka pedsambayang, da ka pebpuasa, ka haram. Ugaid na u makapasad, pangulipi ka i puasa ba nan a da nengka kapuasa ku Ramadan, ugaid na su sambayang na di kaulipan. Ya bu bagulipan na puasa, sambayang na di ka bagulipi. U nauma na gay nin su babay, na mapakay lumangag sa Qur'an, pamakasan su bisita. Katawan nengka namba pembisita sekanu uman saulan, si Kai Maliga. Na taman a san pan si Kai Maliga, na di kapakay kemapet ka sa Qur'an, ugaid na kapakay lumangag ka sa Qur'an. Ngintu ka mapakay lumangag aku sa Qur'an, na di mapakay kemapet aku sa Qur'an? Ini ba i pimbitian nu manga ulama. Kagina su babay a aden wata nin, na apia limbaen su wata nin na mapakay batian nin su Qur'an sa apia ku nauma na gay nin, asal na ya makineg u wata na su bangagi sa Qur'an. Ini ba? Saguna da pakikineg sa Qur'an, enduken ya pegkataw i wata? Apia ina pembungor na da bun kanihun mataw lumangag sa Qur'an. Pusita ina. Mengka maitu ba i babay, apia ngin kanisa ni. Kena ku kapuna kataw apia engge sa laki. Kuang ku mamagayas. Di asa pakay a ngage. Saki nge ku kuntana. Ugaid na amengka su babay nanggu si kayuma nengka mindemet, na di kapakay edsambayang, di kapakay lemurep sa masgit, di kapakay kemapet sa Qur'an, di pun mapakay a lumangag sa Qur'an. Taman sa di sian makapaigu. Embira ya, babay nauma na gay nin, ya bu di kapakay kemapet sa Qur'an, ugaid na mapakay lumangag sa Qur'an. Su babay a edtiwalay ka mindemet sia ki kayuma nin, apia su kalangag sa Qur'an na di kapakay, ya tabia makapaigu pan sian. Ha, ngintu ka embira ya mana, ustadz? Entu ka nauma na gay ku mapakay den mangag aku. Na aden menem i nauma na gay ku si kayuma ku ini lagi takoni, na ngintu ka apia kabatia sa Qur'an na di kapakay? Kagina ya kinapamakay sa kapegkahaid, na kena ka pedtibaban ka ganatan ka sa Allah, ya bu entu kinabawal menem santu, na kena entu ganat sa Allah, ka ganat sa pinagayunan. Ha. Metayang, gasangu kapan. Na di mana babay di semaut ka di semampak. Ka di nengka den pegkatawan kenen kemi buik-buik kerna. Na tanda sa namba babay expired. Ha, na entu ba ni sita sekita mama manga mumuman. Kagina babay ka expired. Ha? Na ra man i manga babay di abenal miug a umanan. Kamalipungan taman-taman sa pegkayan nin i kayuma nin, taman sa tagaken nin, taman sa imbelag nin. Na ya sia pakedsa. Di bu pila-pila i babay a di miug enduaya. Ugaid na guna matay su kayuma nin a mama, sekanin menem a babay na numpuk antu sa mama a aden kayuma nin. Ya pakedsa. Ngintu ka bibiag aku di ka miug umanan? Guna su minatay kuasa kei na numpuk antu sa aden a kayuma nin. Dotiang ku baseka, pakabubug aku. Na nante ngani ni tani pegyu ka teksana kunim boa, kabakante ku pun. Benal-benal man. Katawan nengka, babay, enduken? Ya manustu sekanu tumpuk kanu ren. Katawan nengka enduken, di kebagedu na manga mama. Ka ya marakel saguna na mama, ya marakel saguna babay kumin sa mama. Ka hadis, hatta takuna li 50 imra'atan li qayyimil wahid. Maka gosti gu Nabi karakel babay sa sakataw a mama na 50 kataw pan i babay nin. Na saguna di ka bu ya kaya. Ka sakataw a mama saguna, sapulu enggu walu i babay nin. Apia pan mga umengka pat kataw, aden pun sapulu enggu pat a katuwa. Ka saguna niya kadakel di makagaga magkatuwa, aku di ku pambiug tutumpuk. Nduk engka pedu ka mga mama. Kagina aden den a niya mga mama, babay-babay pan i busita. Mga bakla, busita ku nan. Wala niya matunu, isa bu. Benal, benal. Ka niya umengka kablinu ka niya. Sabap sa mga busita. Na, kapangaluma. Niya bu embitialan ta kapangaluma ka mapia, mana ku niya ba. Take kalingan ku benal. Kapangaluma na simba sa Allahu Ta'ala. Bali na kapangaden si Adam, si Hawa, ugaid mendua histori pan. Na uman silan embata na niya kadakelan, kadakel bun a wata ni Hawa sia kani Adam edsakataw-sakataw, ugaid na niya katatapan na embata nilan na leping. Uman embata si Hawa na leping, babay, mama. Tumundug manem, babay enggu mama. Na niya nin ukit ba kanu entu a timpu, na su kaka a mama na niya nin magkaluma na su ali nin a babay. Su ali a mama na niya nin magkaluma na su pingu kaka nin a babay. Tu ba i ukit a ba na kapagkaluma santu, kagina papegkadakelen pan su taw. Ka da taw, ka su Adam bu enggu su Hawa. Na entu ba niya kena pan ka aden a niya mga taw ikaya nin i di bansan, ka tig nin tupu aku na datu. Ngin masu di tupu nengka, da aku matupu. Niya ta embitiala saki aden tupu ku, seka makatupu. Busita na nan. Langun na taw a niya isa bu i tupu nin ka si Adam sia kani Hawa. Na umengka ilen ta saguna, aden a niya pendatu edsubuya, ka tig nin saki a bebansa aku, saki a bai aku, tanudi ka untangaw, ka dikena niya nengka kinadatu na pamilya entu benal a datu ka mamagidsan i taw, ugaid na ngin ka sia sa Mindanao, aden sekita ginatawan a datu, kagina namba a mga datu, na niya bu kinadatu, kinauma na Kastila, na da napundut kanu mga taw bagatu sa Hapun, bagatu sa Kastila, niya tabia sultan ataw, na langun nu tupu nin bantu, na kinamalen sa datu, kagina su apu nin bantu, na entu ba i kinadatu nu datu, kagina niya mawalaw i kinaatu nin sa Kastila. Na upama ka ilen ta niya pendatu saguna, na nan da den sa tupu. Na entu i mga datu taman a datu ka sia, ka niya pan mulia saguna bakatadian. Su mga taw na mulia kanu Allah, na kena ka tupu nu datu, ka seka na katupu ka nu datu. Na maitu den i bitiala. Guna manem su nakambuat manem si Musa, mapedsambi-sambi su Allahu Ta'ala sa kitab nin. Na niya manem kagkaluma kanu timpu ni Musa, kagina di den mapakay a kagkaluma i maitu ba sa kanu timpu ni Adam. Kagina madakel den a taw. Na madakel den nakatundug ka si Idris, si Nuh, si Ayub, madakel den, ugaid na isa bu i ukit a kagkaluma santu ba. Sia pan napalin den manem kanu timpu ni Musa. Ka su timpu ni Musa na niya manem kapangaluma na mapakay penduwayan i tebped sa pused. Si Musa na pamanugangan nin su Nabi a si Suaib alaihi salam. Na dua kataw i wata nu Suaib pinenduwayan ni Musa. Guna manem su minatay si Musa na napalin den manem su buntal a kakawing, kapangaluma. Kanu timpu ni Sulaiman den manem, na niya manem kapangaluma kanu timpu ni Sulaiman, na sia sa ped a riwayat na 100 kataw i sakataw a mama, 100 i babay nin, su ped a riwayat na sakataw a mama na 1000 i kadakel a kagkaluman. Namba i kanu timpu ni Sulaiman. Na niya bu tatap man sa ubu i sa 100 a, 100 a bun. Entu ba su kukuman wagib sa Allahu Ta'ala ka nakambuat si Muhammad. Kanu da pan makambuat si Muhammad na 100 a bun i umani sakataw sa lekami. Ugaid na guna makambuat si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinulangan su 100 sa 96, pat kataw bu i inisama, pidsan bun a idsingit kilu pun. Ngin i a manusu di idsingit i manan a nan. Ka tu niya sa truck, mapia muni, dua timan ta iling ka man motor. Na di ka magkaluma telu timan ka tricycle. Niya ka magkaluma pat timan ka enggu di makiba. Kagina pat timan i banang maitu. Mali atu ka den na. Asal kena senior. Langun antu ba na da kun kalipunget su Allahu Ta'ala. Sakali manem nalipunget su Allahu Ta'ala sa kagkaluma na timpu ni Lut. Batya nu sa Suratul A'raf. Batya nu sa Suratul Hud. Katawan nu, nalipunget den su Allahu Ta'ala ka salakaw den i ukit a kagkaluma kanu timpu ni Lut, ka inumbaya nu mga taw ni Lut. Sa panun i ukit a kagkaluma, su mama na niya nin den bangaluman na mama bun, su babay na babay bun i bangaluman nin, nalipunget su Allahu Ta'ala, 1000 buntal a kinalipunget nin. Aden isa a gay, kagina su mama na mama den i pegkaluman nin. Su babay na babay den i pegkaluman nin. Maitu ba sa mga bakla a niya a kamulkan na Allahu Ta'ala. Na niya tatap siya sa kapegkawing a, iya pagimbaiten a petanes sa babay bakla. Aren ginagawi nin sa labas. Na yo aku. Aren nasilapan nangku sakataw a bakla, binanatan ku su bakla, guna ba ko i manuku punu walay, abi sa pesen na bakla i bisita niya. Niya sa apa si. Tig ku anan niya. Tanu ri na pamakawing ka niya bu ra sa kakawing a aren bakla nin. Ku imbaiten aku nu pan sa aren bakla, di aku bagatend. Nduken? Ya mas lemulkan na Allahu Ta'ala kapantiari tu. So manga lukes tanu pan u makalurep i bakla sa walay, pegpunasan pan niran man na nadampuan. Saguna pepakaatenden. Namulkan na Allah i namba a manga taw. Na umengka kawing tu di tu ren tamaw sa bakla, ka matag tu kamulkan. Taw ka muni bakla umengka pegkawing, ugera pan di tu kasani kay salbedyu. Kaduka kuyangan pan. Usika na. Na aren nakauma a manga mama telu kataw lu kani Lut. Na niya ba manga mama nginde na kanga gwapu. Guna man ni Lut, nalidu i ginawa ni Lut. Ka tig nin umayka mangatukawan i mama niya a me nin kanga gwapu na pamagagawan niya. Na ikan kay liman makapaganay pembisita niya telu kataw a mama ani na kanga gwapu. Guna man ba bekauma i sakadepa a manga mama. Ka mayan barbar tu i bisita ni Lut a na na ikanggi sa kadepa a telu kataw bi pamagagawan. Na ya nataru nu sakataw tig nin di tu metun. Na mapasar a kagemamit a saki menem. Ka di ka bekabusi tina manga ka. Na ngin i nanggula, ya inayun i Lut a san. Tig nin: La tukhzuni fi dayfi, alaysa minkum rajulun rashid, Suratul A'raf. Di aku nu, tig ni Lut, papagkaya sa bisita ku a niya. Nginan, tig ni Lut, da den matuwang salkanu a mama? Nduken ka mama kanu ya nu bagatuan a pagidsan nu a mama? Taman sa ya nataru ni Lut: Haula'i banati hunna athar lakum. Nan so manga wata ku a manga babay, namba i pangaluma nu ka namba i suti sa kanu mama na babay i pangaluman nin. Ngin i maana nin? Mapakay besen a imboluntar den u lukes u babay so wata asal na mapembu so kapatiyuba nu Allahu Ta'ala. Na sa kuna den ipemboluntar, apia kapan di pegkiugan ran pegtegaren nin pun imboluntar inunta pegkiugan ran. Ku pinangaluma, tig nin, apa tapi inti datu antu ka namba mana apu nin be namba bangaluman ka. Kay papagidsan i isa kay na taw na duti, taw na datu. Ka apia uripen sa kuna pangaluman ka i babay, u bangaluman ka, ya na pagari manga bunu ka pinambuat nin. Dikena ya kapapembuat sa pagari indu kay mon so agama, ugera ya kapapembuat na bangiwaran si manusia. Kati namba tig nin tarima kawing dikena sa ngalan. Ni sa ngalan, di mapandayun da ya. Usit ka. Niya tu di ra ka bagatend. Na ngin i nanggula? Ya nin nataru, maya Lut. Katawan nengka bun man a di kami malini sa babay ka mama sa mama. Nalidu den i ginawa ni Lut ka di nin magaga mayo inani. Sakadepa sakataw nin bu. Tig a telu kataw niya a bisita ni Lut, Lut, da ka belidu sa ginawa. Tig i Lut, nduken? Lut, apia mengkemeran niya di niran makembil. Tig i Lut, nduken ka di kanu makembil? Tig nin, kena kami manusia, ugera manga malaikat kami nu Allahu Ta'ala. Tig i Lut, ngin kanu manusia. Maya sa merepe senan na awa ka ren, Lut, sa dalepa nan ka pakauma su tiyuba nu Allahu Ta'ala. Kaya ba? Ugera, Lut, aren condition ta. Kaisa a condition ta, nanduy ka ganatan ka sa walay ka na da ka belengi. Ikadua, Lut, a condition ta, nanduy ka ganatan ka na itagak ka si kaluma nengka ka apia i kaluma nengka ibegay ta ming patiyuba. Kaluma a nabi, inilagit a tiniyuba. Nduken? Mapasar i Lut a kuri na mapagkuri menem sa pagidsan nin bun a babay. Ngin i maana nin? Di nu kemuatin i deg a me, saki di aku pakatitu, apia kaluma na ulama, kaluma na ustad da di bun pedtitu, saki di aku petendung, apia kaluma na ustad da di petendung. Di ka pegkuatin deg, nduken? Ya pan pakaperpek i ulama, ustad sa kakaluma, a ulama bu, apia si Lut a nabi na da bun makaperpek sekanin sa kinakaluma. Mana mambu ba manga taw manga untangaw. Di, tig nin, saki di petendung, apia kaluma nu ustad da di bun petendung. Usita ba na. U keman sa maitu sa tay i kaluma nu ustad, da di matu, tig nin, saki di pekan sa tay, apia kaluma nu ustad pekan sa tay. Niya nin bu ilingan anduw mapia sa ginawa nin. Na manga tudtulan. Kinalekat ni Jibril su sayapi sa lupa. Minunasa linuga. Inidsa ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu kanu Rasul i kakapal u sayapi sa lupa a linekat kanu timpu ni Lut. Ya nin tig u Nabi na ya nin kakapal na uya kombu na 500 yagun i kapegkagus sa kanu titi. Entu ba linekat. Guna ipamanik, karena namba su manga taw a namulikan ka mama sa mama, babay sa babay. Tig u Allahu Ta'ala, di ka pampegelir Jibril, ka pauyanan ku siyan sa watu. Guna pauyani sa watu na entu ba a watu na aren den ngayan na kasugat nin. Enu pami kapasa ina watu. Su sugug a watu na apuy a ebpun sa naraka. A sinulatan den sa ngalan na entain i kasugat lu kanu taw ni Lut. Na kumbaga guna pauyani sa watu, na yu den su manga taw a nasugat a pegkuri su mama sa mama ugaid na mimbaluy a aw. Yu ren su babay sa babay a pegkuri nu babay su perin a babay na mintegas sa mimbaluy a aw. Sabap bun entu sa watu. Saguna di ren paguyan sa watu, ugaid a pedsil kermenem sa watu. Di ta ren pakanek. Na niya man i mas masla saguna i tiuba. Kanu entu na nasurat a pun nin a minuyug sa watu a siksa. Saguna kena ren su Allah i minuyug sa watu a siksa. Ka seka pan i pamasa sa siksa na watu. Mengka mambitiara ta sa benar a paganay, na marakli tek sa kuwang-kuwang i itek nengka. Katawan u uman ka mambitiara, pedtapuas ka sa dusa ku mantu sa rekanu. Asal na di aku makandusa. Karena kapasabut nami sa lekanu. Saguna, dikena ren pedtalu si Duterte. Ugaid a papangimatayan nin i pedsabu, na kinarinian namu i kategasan ni Duterte. Kami kuwang-kuwang ta pan a makadtalu sa ka. Ka ya pamulia na paganay manga untang awa. U saki i pedtayu-tayu ba magigisena. Na rala man problema sa kapangimatay ka ya ngin na taw a benal a matay. Pangimatayan ka apeg kapangimatay na matay. Di ku buku itig sa rekanu. Karena kuna nin bunu ka. Na maya metu, maya saguna sia ta ren sa kani Muhammad, panun i ukit a kagkawing, ika isa kakawingan su mama sia ru sa masgit. Ika ruwa, na u di ren mengka, di ta, na mengka iyug sa masgit na mapakay bun a sia ba. Ika ruwa, na mengka di nengka pegkiyug sa laki, na mapakay isa ngani ra ba. Utangan ku i sungguran. Kagina kapakay pagutangan i sungguran, na tanuri nu. Upama ka su mama na pangkaruma a benar, su babay mambu pegkiyug a benar, apia makautang su mama na kapakay a kawingan sa apia nakanda na utang su sunggudan asal na inabungan na Islam a di silan makagkiuga. Na utangi ku aren sa pegkiyug. Ka su yu na guna ibetad ku. Pero mengka senior citizen na sa kay sunggur. Mirmaren su mama sa tinteluyan i kabetad ku sa sunggudan. Katawan nu entain i pangetuk? Ya pangetuk sa sungguran na su babay. Haram a mangetuk ka panugangan. Saguna na aren panugangan a ya reg kunu tambeg sa kapitan. Kapitan pembaya ka pan ka u mama kuwana na aren pun makabetar i sungguran a wata kuwana. Na mengka na Allah, ayu kese.